Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung pacang ngicénin dana penyertaan majeng Lembaga Perkreditan Desa sawewengkon Kabupaten Badung. Pangupaya inucap matetujon nincapang ring kawéntenan lembaga keuangan duén désa adat tur rauh mangkin kantun katureksain oléh Dinas Kebudayaan Badung. Kadisbud Badung I Gede Eka Sudarwita maosang, paiketan dané pacang nyusun kerangka regulasi teknis miwah kriterianyané. Paiketan dané pacang nyelehin dumun antuk nguningayang kawéntenan LPD sané sampun sayaga tur ngejangkepin kaidah prinsip kehati-hatian ring tata kelola keuangan. Penyertaan dana sané kaicén inucap antuk ngwantu panglimbakan ékonomi ring sajeroning désa adat, mangda sida mamargi anutin kawagedan ring suang-suang wewidangan. Lianan punika, mantan Camat Petang puniki maosang, Disbud taler pacang nglanturang audit LPD. Ring warsané mangkin wénten 10 LPD sané pacang katureksain. Ring warsa 2022-né lintang wénten limang LPD sané sampun katureksain. Pamekas ring Badung wénten 122 LPD raris pacang katureksain antuk maundagan. Paiketan dané ngaptiang pengurus LPD miwah krama adat mangdané sareng-sareng ngraksa miwah ngicénin sokongan majeng LPD. Ring sajeroning ngwetuang LPD suang-suang désa adat sida nglimbak becik, séhat, miwah mabuat majeng kasukertan krama adat. Asapunika taler Bupati Badung Nyoman Giri Prasta ritatkala ngukuhang pengurus BKS LPD Kabupaten Badung periode warsa 2023-2028 maosang, LPD wantah pinaka pahan dasa baga ékonomi duén désa adat sané strategis sané ngawinang patut molihang sokongan pemerintah. LPD kabaosang pinaka penggerak ekonomi pedesaan, sampun sapatutnyané nincapang kualitasnyané. Malarapan utsaha mecikang kawéntenan sumber daya manusia antuk samian panta, ngawigunayang teknologi ring pamargi bisnis miwah manajemen, tur maning nangiang jiwa kewirausahaan para pengelolanyané. Parwata, Bali Post, nguningayang.